Las Elegidas de Dios yet Iglesia Evangélica Centroamericana Ríos de Agua Viva b'ay aldea Las Pilas, Nebaj, El Quiché, hoq cha' is aniversario yet 5 al 7 de agosto yul ab'il ti'. A maktxel hoq pojon q'anej Komam Dios, aton pastor Jesús Hernández hoq tit b'ay Jacaltenango. Hoq kuywaj yib'an jun tema: la influencia en las mujeres cristianas en la globalización. Axa maktxel hoq b'itnen himnos especiales, aton agrupación Los Serafines hoq tit b'ay aldea Las Conchitas, Barillas. A hek'kuywom max q'anle b'ay Jesús, wal yel b'aq'in hoq hach jayoq. Axa yorail ayilal, 7 de la noche, 9 de la mañana, 1 en punto de la tarde. A yet q'eqb'intaqil miércoles ay cambio de directiva. Kax ay lob'ej b'ay masanil heb' hoq ayjoq yintaq ayilal tu'. Xan a yuj tu' chi jaq' awteb'al b'ay masanil heb' creyente k'al heb' manto creyenteoq k'al b'ay iglesias y congregaciones ay kawilal tu' yuj ul yab'en heb' q'anej Komam Dios. Hoqxa ex jechb'anej, xhi Sociedad Femenil Las Elegidas de Dios.